Namai king dai rabe, peruak seruk gu, Jenebile rasam prom ngeu gene king duakeu dai ra de lei. Muisum riâ chang dege kebang ki siam muichei ki putbe gene, pe kuâ neu ’nchi mak ze kuai, kuaine ze, apai, apai acheu ze, ku ’ngkam kekeu kuak kuak gaibe kuâ Jenebile seu de lei. Apai nang zekeu di ma, kacheu de lei. Jenebile ne, zekeu me lei, ’ndaikau lau, ze pa kak de lei. Pechu kûgaibe pui ne, apai gau, ai I Sara du hing kesang de lei, sianzu de ra hing de lei. I ze kebang ki ’nreibepeu, sipaipeu na heleu'mpui Bartile de lei. Beting ketie kanrabe, zeige I bambe ting ge nang ne a dage ’ngkiawang bambe I ngai mak lei, apai namai muizeu ge nang chai gu de lei. Golobe ne ningchu ki ka'nsiabe leisi, Count Siegfried ne ngaulube ze, pe lumpum tew ne ’nze ning peî dang ra hangge Golobe dage sam pei gai de lei, chunage penui teleu desang la de lei. Golobe ne ning peî dang ramme hepeume hangna dage sam pei gai de lei. Apeu benai apui mâ-mâ kampaube ze I ’ngking gai de lei. Count Siegfried ne nang hena lung lu bam leu zaine du, mi napoine de zu tewchen pam de ra sam pei gai de lei. Pedeu ze â pe na hangge num gai makbe ziegene lei. Apai gau, a peireige nang mâ kibe tew gaibe leine ze I ngai ra mak lei. Chunage nang du a dage ning tâu kanangbe I ne tewduibe zat bam zai â rang gai lau, kacheu de lei. Jenebile kedun ze kechuilip bambe luigene, Bartile du kakai ra, kakai rai mak ze, ngiene kuntai ge, aya, a lobai, a lobai, acheu ra I hing kesang ze bambe luigum ze chuna wangchang de lei, kacheu lei. Chigene pelung rakchu dai ze Bartile suage, nang a hangge petâu kanangbe tew ra la sing de lei, hemiritbe kachâbung zai leisiraube kerua teiwang gai lau, kacheu de lei. Bartile ne kelua ze teiwang gai bei de lei. Jenebile ne kachâbung tau gai lu, chipau kebabe ’mbi gene aipau sam kela ze raw gai de lei. A napeu hungbe duilakbe, chunage tingchu kam gai lube peireigene hereu desang ze aipau lesi raw gai de lei. Aipau lesi ze nang ngaube hige a pum kechaipum ketim pe pum chang ze bam dau gu de lei. Chunagene mâtie ge mak ze samrambe masuage I sa gu de lei. Hemui tâtewbei gum ze ka'ngkuime hang chau gai ze, chai rabe hangge achu riampat kai bei leisi de, Hera ge I ka'nchibe tak ze ngai ra mak lei. Chidaze chunage chigaihabepeu Hera gîmsing ze tei ze betun makbe kemuki gu rabe suage, deseuteube ge sam peling gene hing mak ze I sachi dui lei. A sam sabe ze numi le lau, hemui kesiabe mâ de gabe gene kedeirei ze I sau gai gu de lei. A napeu I hunglangbepeu gau, achu ze ning hereu ze bam se lau. Ningchu I kahereu de lei. Ningchu I ka'nggia de lei. Ningchu doikau ’ndibe ze mâpoine ta de lei. Chigum mak leizai â, nang ne hung bambe ze, ning gu Jenebile nai, ning na ’mpeumi, napoine ziak mâ de gabe kau ze, chai ra hangge nang samram gai mak gu de lei. Kane a rasam zai samsang gene nang ’nrakchu ze ’nchingwangbe hige nang ngau lu dezai ne du desui ze bam mak ze zai ninglung keneube du tew mak ze bam lau. Achu nang kehungbe ze huikeu ra mak leibe I chî lei, chipau ziegene mâ de ning hereu mak ze I chai gu de lei. Ninglung neu mak rabe tedeu ze aipau I kechaibe ning tâ ning deu ge kecheîne du gabe ziegene lei. Nang â ka'ngkuibe mâ de ga lei, Hera betew makbepeu ne leu gai bei lau gu de lei, kane nang lokat ning lupum sie ze bamchibe rasam ze â Hera dage kelunbe kie ra ningchu I rang de lei. Bechâng ge mimi ge pa ’ngkui pa ’nzei ’ngking rai mak ze mimi ze du ka'ngkuibe hangge nang chau gai ta lau nui, chize du ningchu I rang gai nei de lei. Aipau ning gu sampeibe hukum ze nang tewkeli dai nang lak tu de lei. Ning lungneu ze bam ra chang zaine du, ning lung tew hegei ra yilangbe hang â miramme peireige chuna suane du kehungbe ka'nggiabe tewlia ze teilia ’nsui ze bam lau. Milai kai ze heram lu ra tinggîm ge anui ge lakam leibe nang chî le lau. Hemipum ge anai kelaksia leusede herui ge I ning ka'nzei dadege, I â chipau ram ge lunghing chang gu de lei be I sa hing mak lei. Chipau ki ge nang wangchangbe mai ge ning gu Jenebile je nang ngau lu ze pa ka'nzeibe tak benai ’nnum kamibe tak ze nang ngau gu de lei. Zai ning na ’mpeumi napoine je du nang ngau sing gu de lei. Chipau hi ge nang benai I zai ning na ’mpeumi napoine je kedeirei gu kera sa sam ne mi ze du sarimna chî dai lak gu de lei. A peireige nang kibe seikamlakbe rasam ge ze ning peireige I a suibe rasam sa gai kadai de lei. Ningchu I kehungbe je a rau chang ze I teigut gu lei, zai a pui benai a peu je du nang chang dui duibe riâ nang nguahung gai ha lau. I ka'nzeibe rasam ze salia ze I kechaibe kunta hi chang ze penai je I chî bambe rasam de du salia gai lau. Zai ning lum du lokat ne pumsie bamchibe ze du sau de ra hangge a sam kela ningchu pei gai de lei. Zai a ziegene hukum mâ de lu se lau, I ne lun gai gum ze Golobe je nang lun gai be lau. Pa kesiabe ziegene du mak ze kane pa kemiebe ziegene ra ’nnum gai de lei, I ne du lun kam gai de lei. Ngau gailakbe sam benai petunmakbe ram ge gut ra hangge I â tew mak lei. Achu nang hung lei, zai â a ziegene hezai chipum kat du tewpat kai mak ra lei. Peidangme bau ze du penai mâu hangge nang chak kai mak ra lei. Hukum luigum ze penai â penai tâ ngeutewbe kau lei. Zai ning gu basa ’nnum kamibe peu, penui ne deichat ’ndibe peu, Drakobe nâu name bau ze du nang herei heka bam lau nui. Chize pe peirei rasam ge nang pechu ka'nzeibe tewgaibe chî rabe benai pe zai gene nang ’nchi rabe ’mpui kat runne la de lei. Zai aipau leusi peibe pui, ’mpuimi napoine je achu kehungbe kau galui dibe luage achu kangabe pui de lei. Golobe lumpumbe je du hing mak ze achu nga hing makbe pui de lei. Pe peireige misuibe sam sa ra nang tewchi ra ’nnum gai lei. Nâlangbe ge ning ramname leine je I ringbe ting ge anai hangna ne tewbe gum ze penui peireige mâ ningchibe lungka hezeibe ne samram gai lau nui. Penui pui dilangbe pui gum ze ning gaibe pui I bam dai ra makbe ziegene penui pui benai penui peu chang ze nang bam lau nui. Mangi ze lau, kelum I bam lau. Hemui kau anui chang lesu ze Golobe ne achu ’nchuane ’ndam gaibe peireige I ka'nzeibe ziegene ribe peu heguang Isua ne a peireige kelunbe pei ra I ’nnum gai lei. Abe ramme ze a pei dang rabe lia gene a sam sa changbe ziegene a sam kela leine ze ning ’ndi gai lau nui. Tunmakbe chang ze I ning nâu ’nnum kamibe Jenebile, acheu ze Bartile dage pei gai de lei. Aize nang reimi ze teimi le lau, ning pau hereitewbe ram gene wang dai dezaine peising ra lei nui, acheu ze rang gai de lei. Pe gu tingchu pe mi hungbe teu luak kai ze Bartile dage pei gai de lei. Aize peruak seruk gu da, zai peruak sena gu ’ngking duâ dai ra hangge haimena kui dai ra de lei. Aige Jenebile rasam sakeube ge, kiakeube ge, lungwangchangbe sakli gai neibe chui ram du misongga lamui de lei lesu du, chuna tingziemena hangge, ki ze pe mi hung kadesangbe ziegene, pe hî tew ’ngga ra hangge ngaurabe ziegene, kiasang kialiaibe runne dai de lei, pau ziegene, mi lung neu se du ai kiakeube gene ningnui ne ning helak ra de lei. Zai Jenebile rasam ze, pa heduai luichi ra hangge chapter ’nsangme ge anui pi kia bam zaine anui pa hedua chiu leibe ze du rangmi gai de lei. Haimena ze kelum de lei.